म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान्‍दासे। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान्‍दासे। लबा सङ्गुल खासैनोन, लबा सङ्गुल खासैनोन। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। जिन्दगीला ग्‍यामरी युद्ध क्‍युरु भ्रसैनोन, पापसे पिन्‍बा चुलैरी पुजुसे ङादा दोस्‍सैनोन। ओ, जिन्दगीला ग्‍यामरी खान्‍देन क्‍युरु भ्रसैनोन, पापसे पिन्‍बा चुलैरी पुजुसे ङादा दोस्‍सैनोन। जिन्दगीला ग्‍यामरी एला जय जय लतासे, जिन्दगीला ग्‍यामरी एला जय जय लतासे। विश्‍वासरी य्‍हाङ य्‍होङ आदना नाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। येशू, विश्‍वासरी य्‍हाङ य्‍होङ आदना नाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान्‍दासे। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान्‍दासे। लबा सङ्गुल खासैनोन, लबा सङ्गुल खासैनोन। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। जस्तो दुःख नास्ति, जस्तो दुःख नातोसै धन्दा सुर्दा ङाइ आला। जम्‍मान छे ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइ आख्‍ला। ओ, जस्तो दुःख नातोसै धन्दा सुर्दा ङाइ आला। जम्‍मान छे ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइ आख्‍ला। येशून सुङ्बा बचनदा जुसेम रितुम ढन्‍सी। येशून सुङ्बा बचनदा जुसेम रितुम ढन्‍सी। एला मायारी ताङ्सी नाचिला एदा भ्रान्‍तासे। एला मायारी ताङ्सी नाचिला एदा भ्रान्‍तासे। म्राङ्सी चिमुला, म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान्‍तासे। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान्‍तासे। लबा सङ्गुल खासैनोन, लबा सङ्गुल खासैनोन। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। ङाचिला एदा भ्रान्‍तासे। ङाचिला एदा ग्‍याम च्‍यासे। ओ, ङाचिला एदा भ्रान्‍तासे। तिनी साँच्चै नै ख्रीष्‍ट येशूसे लबा थे कबुलदा य्‍हाङला सेम न्‍हङरी थान्‍सी मान्‍नी खाइमै आम्‍लेःना कि येशूला बचन थोरी य्‍हाङ भर परब तसी मान चिसी मान ख्रीष्‍ट येशूसे तिनी सुङ्बा मुला। कि एनी दुगु चा ङादेन छ्‌याम तउ। ङा न्‍हङरी एनी तजी भिसम परमेश्‍वरला महिमा चुरीन म्राङ्ला कि एन्‍से चा ल्‍हानान भन्‍दा ल्‍हानान रोगदे रोना लखम्‍ला। थेन्‍दा मेलम परमेश्‍वर आबा, तिनी ङन्‍ना ल्‍हुइरी जस्‍तोन दुख नातोःसै धन्‍दा सुर्दा ङन्‍से ला आलानम प्रभु आबा, जम्‍मानसे ङन्‍दा ख्‍लासैनोन ताङ्मुला प्रभु आबा। तिनी येशू ह्राङदा ङन्‍से आख्‍ला। तिनी ह्राङसे थे लबा कबुलदा ङन्‍से ढन्‍सी मान चु सेमरी ढन्‍सी मनी प्रभु ह्राङदा भ्रान्‍सी चिमुला। ह्राङदा भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु आबा। अनि ह्राङदा भ्रान्‍सी चिमुला लबा थे कबुलदा ढन्‍सी चिला। तिनी मण्डली परिवार, तिनी साँच्चै नै य्‍हाङला ल्‍हुइरी जस्तोनोन दुःख अनि सुख खसैनोन तापनि पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी य्‍हाङदा पुजुसे ब्‍लोसैनोन तापनि जिन्दगीला ग्‍यालामरी साँच्चै नै ख्रीष्‍ट येशूला जयजयकार लबान ख्रीष्‍ट येशूसे पिन्‍बा थे विश्‍वासदा य्‍हाङसे कोङ्‌ना लसी सुङ्सी मान य्‍हाङनी य्‍हाङ य्‍होङ आतनामान साँच्चै नै ख्रीष्‍ट येशूला ग्‍याम च्‍यासी मान तिनी य्‍हाङ सोइ चु जम्‍बुलिङरी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन ग्‍युरो भ्रसैनोन पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। ओ जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन ग्‍युरो भ्रसैनोन पापसे प्‍लिङ्बा चोरीरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। प्रभु येशू। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लातासे। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लातासे। विश्‍वासरी य्‍हाङ य्‍होङ आतना नाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। जम्‍मान चित पाङ्गे। विश्‍वासरी य्‍हाङ य्‍होङ आतना नाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला कि अन्‍तिम धोना एनी चा विश्‍वासरी य्‍हाङयोङ आतना विश्‍वासरी द्रो जुसी मान चिला हो भिसम थेनोन चा बच्‍चाइने छ, थेनोन चा सोला भिसी मान पाङ्मुला। तिनी ख्रीष्‍ट येशू आबा ह्राङसे लबा थे बचन थोरी ङनी विश्‍वास लसी मान ङनी चु जम्‍बुलिङरी ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबा मुला। चु जम्‍बुलिङरी ङन्‍से ह्राङला म्‍हाइगो लबान ङनी सोला प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद फुल्ला प्रभु आबा ह्राङदा। धन्‍यवाद फुल्ला। ला, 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 ला। ङाला पापला लागिरी ह्राङसे का ब्‍युइस्‍युजी। ङाला पापला लागिरी ह्राङ येशू ख्रीष्‍टला थे ल्‍हुइदोन स्‍युजी। प्रभु ह्राङदा धन्‍यवाद। थुजेछे मुला। थार्बाला ग्‍यालाम पिन्‍बा परमेश्‍वर, जुनी पिन्‍बा परमेश्‍वर, ङन्‍दा वास्‍ता लबा परमेश्‍वर, ङन्‍दा माया लबा परमेश्‍वर। आबा ह्राङदा धन्‍यवाद मुला चु धुइला लागिरी। येशू ह्राङदा म्‍हाइगो लला। येशू ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला। ङन्‍ना सेमहेन्‍से ह्राङला छान्‍दा थुइला आबा। हालेलुया। हालेलुया। तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे चु बचननोन पाङ्बा मुला कि एनी दुगु ङाला लिच्‍छा खबा सेम लबा हिन्‍सम तिनी एन्‍से ह्राङ ह्राङला क्रुस ह्राङसेन पुइसी मान ङाला लिच्‍छा भ्रउ भिसी मान तिनी पाङ्बा मुला। थेन्‍तबासेलमा मण्‍डली परिवार, तिनी य्‍हाङसे चु ताम घोतोःला। जब य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङ खला, जब य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूदा आराधना लबारी य्‍हाङ खला हो भिसम साँच्‍चै नै य्‍हाङला ल्‍हुइरी थेनोन परिस्थितिगदे खला, जुन परिस्थितिसे य्‍हाङला विश्‍वासदा य्‍हाङयोङ तना लबा मुला। तर थे दुःख नातोःसैनोन य्‍हाङ धन्‍दा सुर्दा आलना कि जम्‍मानसे य्‍हाङ दुगुदा ख्‍लासैनोन तापनि तिनी य्‍हाङसे येशूसे लबा थे मायादा आम्‍लेना, य्‍हाङ येशूदा आख्‍लाना, य्‍हाङ येशूला बचन थोरी य्‍हाङ विश्‍वास लसी मान चिजी हो भिसम साँच्‍चै नै थेलान लागिरी थे ग्‍ला हिन्‍ना भिसी मान पाङ्बा मुला। जुन ग्‍ला चा स्‍वर्ग, खाइमै आजिन्‍बा माया, खाइमै आजिन्‍बा ल्‍हुइ तिनी य्‍हाङसे याङ्बा मुला। तिनी साँच्‍चै नै य्‍हाङ जम्‍मानसे पाङ्‌गे, य्‍हाङला विश्‍वास थोरी य्‍हाङ बलियो दोसी मान पाङ्‌गे, ह्राङला प्राणदा य्‍हाङसे पाङ्‌गे। ओ ङाला प्राण, एला विश्वासरी ए खडा तउ, ए रेगो भिसी मान तिनी य्‍हाङसे पाङ्‌गे। तिनी ह्राङसे ह्राङ प्रभु ह्राङदा महिमा तसी। जस्तो दुःख नातोसै दण्ड सुर्ता ङाइ आला, जम्‍मान से ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइ आख्‍ला। ओ, जस्तो दुःख नातोसै दण्ड सुर्ता ङाइ आला, जम्‍मान से ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइ आख्‍ला। येशून सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुम ढन्‍सी। येशून सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुम ढन्‍सी। एला मायारी ताङ्सी नाचिला एदा भ्रान्‍दसे। एला मायारी ताङ्सी नाचिला एदा भ्रान्‍दसे। साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङसे लबा थे कबुलदा ढन्‍सी मान, ह्राङसे लबा खाइमै आजिन्‍बा मायादा ङन्‍ना चु सेमरी थान्‍सी मान, तिनी ह्राङला थे मायारी ङन्‍ना चु सेमगदे फुरफुर ताङ्सी मान, तिनी ङन्‍से ह्राङला ग्‍यामदा ङनी भ्रान्‍सी मान चिबा मुला। ह्राङला कबुलदा ढन्‍सी मान ङनी चु जम्‍बुलिङरी सोसी चिबा मुला प्रभु आबा। साँच्‍चै नै ह्राङला छान्‍दा ल्‍हानान ल्‍हानान तोर थिला ङन्‍ना चु सेमहेन्‍सेन। तिनी थार्बाला ग्‍यालाम ह्राङनोन हिन्‍ना। तिनी ह्राङला बचनसे पाङ्बा मुला कि, ओ जम्‍मान ब्‍लप्‍बा, सेमरी ब्‍लप्‍बा नाबागदे, ब्‍लप्‍बा अनि सेमरी साल्‍बा आयाङ्बागदे, ङादेन छ्‌याम खउ। तिनी ङाइ एन्‍दा सेमरी साल्‍बा पिन्‍ना। अनि सेमला ब्‍लप्‍बा नाबा धोइ चा ङानोन हिन्‍ना भिसी मान तिनी ख्रीष्‍ट येशू ह्राङसे सुङ्बा मुला। अनि थेन्‍तबासेलमा ङन्‍ना सेमला जम्‍मान ब्‍लप्‍बा धोइगदे नाबा धोइ चा ह्राङ येशू जेखेन हिन्‍ना, थे ग्‍ला चा ह्राङ येशू जेखेन हिन्‍ना। थेन्‍तबासेलमा प्रभु आबा, ङन्‍ना चु सेमहेन्‍सेन आराधना ह्राङदा ङन्‍से फुल्‍ला। ओ प्रभु आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे फुल्‍ला चु सेमहेन्‍से। धन्‍यवाद फुल्‍ला। तिनी ह्राङसे लबा थे दया मायाला लागिरी, ह्राङसे पिन्‍बा थे छार जुनीला लागिरी, खाइमै आजिन्‍बा ल्‍हुइ ङन्‍ना गुङरी ह्राङसे भबाला लागिरी, ओ पवित्र आत्‍मा, तिनी ख्रीष्‍ट येशूला स्‍यालदा ङन्‍ना गुङरी ह्राङसे म्राङ्ना लस्‍युगो। ख्रीष्‍ट येशूला सत्यता ह्राङसे ङन्‍ना गुङरी भस्‍युगो। जुन चेलामा चा ङन्‍ना सेम चा साँच्‍चै नै साँचो आराधनारी ङन्‍से फुल्‍खम्‍गै ह्राङला लागिरी। प्रभु आबा, तिनी ल्‍हानान ल्‍हानान ह्राङदा म्‍हाइगो फुल्‍ला ङन्‍ना चु सेमहेन्‍सेन। धन्‍यवाद मुला। जम्‍मान सेला मालिक, ङन्‍ना ग्‍ले ह्राङनोन हिन्‍ना। ओ प्रभु आबा, ह्राङदा ग्‍यार्जा तोङजा म्‍हाइगो अनि प्रशंसा ङन्‍से फुल्‍ला। जम्‍मान आराधना, प्रशंसा, बुद्धि, सम्मान, मान, इज्‍जत, चु जम्‍मान से ह्राङ येशूला छानरी ङन्‍से फुल्‍ला। येशू प्रभुदा म्‍हाइगो तगै, येशूला मिनरी। आमेन। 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 परमेश्‍वरदा म्‍हाइगो तगै।